آکھیا ہم ایویں نہ رسیا کر، اساں دل کوں لاوݨ چھوڑ ݙتے۔ او تیݙی مست نشیلی محفل وچ اساں روز دا ٻاہوݨ چھوڑ ݙتے۔ کانے سارے کر چاچا بشر، ہن طاقت دیاں بوتلاں لوا تے ہن ستا پیا ایں چارپائیاں تے۔ ہک گرمی، دوجا اتوں دھپ دا سیک وی زیادہ جو ہے۔ کڈھ کوئی پنج چھ۔ اچھا، کی ہووے دا پنجاں چھیاں دناں بعد؟ سدھا ہو کے آ جی، گھول نہیں، میرا بچہ گھول نہیں آنا۔ اے لو، چاچا تاں سدھا ہو گیا گھول میرے نال پنجاں چھیاں دناں بعد۔ او چاچا، میری جان اینی کونی، میں کمزورا جیہا بندہ تے توں کرما تخم ملنگے، بدام، اخروٹ، بوتلاں۔ یار، پیتے تخم ملنگے دا فائدہ کوئی نہیں ہویا۔ اچھا، کوئی فائدہ نہیں، بداماں دا کوئی فائدہ نہیں ہے؟ ٹھنڈے نے۔ اوہو، چاچے نوں ٹھنڈیاں کر چھڑیا۔ ہاں۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اللہ، اللہ۔ مار لے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ او مارے گا، کڈھ۔ بغیر تاں۔ اس روں لا۔ اے روں لا۔ چاچے ہن صبح تک روں نہیں لاہنی ہتھ توں۔ اے لو جی، ادھر ڈاکٹر صاحب چاچے نوں بوتل لا گئے نے۔ چاچا ہن چپ کر کے لما پیا، کوئی گل بات نہیں پیا کردا میرے نال۔ میں پیا پچھنا چاچا کاہندی بوتل ہے؟ چاچا دسدا ای نہیں پیا۔ چاچا، کاہندی بوتل لوائی آ؟ او چاچا، بوتل جے لوائی تے کاہندی لوائی جے؟ او چاچا، منہ نال گل کر، کیوں انج پیا کرنا بار بار؟ ادھا گھنٹہ ہو گیا، چاچا کوئی گل نہیں پیا کردا۔ او چاچا، کی مسئلہ کی، کیوں نہیں گل پیا کردا؟ اے ویکھو، بوتل لگی ہے، گل نہیں کرنی ہے۔ او چاچا، مسئلہ کی ہے؟ بول تے سہی، منہ تے بول یار۔ اے ویکھو، کرما آکڑیا پیا چاچا۔ اے لو جی، اے چاچے بوتل لوائی۔ چاچا ہن دسدا کوئی نہیں پیا کاہندی بوتل ہے۔ چاچا، کاہندی بوتل ہے؟ دس تے سہی نا۔ او چاچا، گل کیوں نہیں پیا کردا؟ یار، ڈاکٹر نے آکھیا گل نہیں کرنی شاماں تک۔ کی آکھدا ڈاکٹر؟ اوہنے آکھیا شاماں تائیں گل نہیں کرنی۔ او چاچا، کیہڑا ڈاکٹر ہے جیہڑا آکھ گیا بئی بوتل لوانے توں بعد گل نہیں کرنی ہے، ہیں؟ اوہنے آکھیا شاماں تائیں بالکل گل نہیں کرنی۔ او چاچا، چھڈ دیا کر، ڈاکٹر ایویں پئے آکھدے نے۔ تے تسی بوتل کاہندی لوائی، کیوں لوائی جے؟ کی وجہ کی بنی تہانوں؟ او یار، بوتل لوائی اکھاں دے، او پراں۔ اوہو، اوہو۔ اکھاں دے نھیرا، او بوتل سوئی وچ لگ جائے دی آ۔ چاچا، اگے کیہڑا باہر، اگے وچ ہی لگی ہے۔ اچھا۔ اوہنے آکھیا اکھاں اگے یار نھیرا ہو جاندا ہے۔ ہاں، ہاں۔ چکر آندے نے۔ ایہدا مطلب کہ یار کوئی طاقت پے جائے دی، اگے ہمیشہ لوانا سالو سال۔ اللہ دے بندے، تسی کوئی اتھے کوڈی لڑنی ہوندی ہے؟ او کوڈی نہیں لڑنی یار۔ طاقت پاندے ہو۔ ہیں؟ کرما جو جاندے، تخم ملنگے، بدام، اخروٹ، دودھ دے وچ ساڑ کے چاچا پیندا ہے۔ توں جناب بوتلاں پیا لواندا، چاچا ویکھ لے۔ او تخم ملنگا پی پی کے یار کوئی نہیں اثر ہویا۔ ہاں۔ چاچا، تسی چاہندے کی ہو؟ چاچا، تیرا ارادہ کی ہے؟ میرا ارادہ اے وا، مطلب ہے کہ میں بوتل لوان نال، چلو، فریش ہو جاندا رہواں، کوئی طاقت ہو۔ آ، گھوڑا بن جاندا۔ کل میں ٹائم لگایا تے میری اکھاں اگے نھیرا ہو گیا، میں اٹھیا، میں کولوں اٹھن نہیں ہوندا۔ تے دیہاڑی لما پیا رہنا۔ اچھا۔ وڈے ویلے اٹھدا تے اٹھن نہیں ہوندا۔ چاچا، توں پورا فلم باز ہے۔ اللہ دی قسم، میرے کولوں اٹھن نہیں ہوندا میں۔ اے تے جناب بولی پیا، بولی بھنڈی پائی، میرے بوتل لواؤ۔ تے چاچا پر نمبر لے گیا، چاچے لوا لئی اے بوتل۔ نمبر لے گیا۔ میں ہاں۔ راتی ستے، میں بڑے اٹھیا۔ او نہ چاچا، تیز نہ کراں؟ نہ، نہ۔ اک سپیڈ نال اندر جائے، ہاں۔ نہ۔ مذاق نہیں ہے۔ او نہیں، نہیں، چکر چڑھندے نے۔ ہاں، چکر چڑھندے۔ ہاں۔ اوہو۔ او جتھے جگہ کے کہہ رہے ہوندے، چھڑ دے۔ اے لو جی، اے چاچو جان نوں طاقت دی بوتل لگی ہے۔ چاچا پیا آہندا اے میوے پا کے گیا ہے۔ پتہ نہیں کیہڑا کیہڑا میوہ پا گیا ڈاکٹر۔ او چھڑ دے یار، میرا تے جناب، چاچے دیاں اکھاں اگے جیہڑا نھیرا ہوندا، دور ہو جاندا بوتل نال، ہے نا چاچا؟ انج ای گل ہے نا؟ او چھڑ دے نا یار، کڈھ چھڑیں۔ چاچا یار، ڈرنا بڑا، سوئی او جیہڑی اندر لنگھ گئی ہے تیرے۔ تے ہن توں ایویں کرما ڈرنا پیا، ہن نہ توں ڈر۔ ہے نا، میں ڈرنا پیا۔ اج مجھاں چونے والیاں نے۔ توں مجھاں چو، آ کے پٹھے پا گاں، کم مکا اپنا۔ اچھا چلو جناب، کرنے آں اخبار پلا۔ ہاں جی، اج جناب ہوا بڑی سوہنی جھلدی ہے پئی۔ اے موسم پورا فریش بنیا ہے۔ ہاں جی، ادھر ماسٹر صاحب آ رہے نے، عبدالرؤف صاحب۔ ماسٹر جی، کی حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے چاچو ہوری تارے گندے نے پئے۔ چاچا، اے تارے کوئی نہیں جیہڑے اتوں پیا ویہنا، کاہنوں پیا بوتل ولوں؟ میں نہیں ویکھدا پیا۔ ہیں؟ ہاں۔ چاچا، سوہا سوہا ہونا پیا، مذاق نہیں آ، بوتل لگی تے۔ او بوتل ہنے ای سوہا سوہا ہو گیا۔ تے ہور کدوں ہونا جے، ہفتے بعد؟ سوہا سوہا۔ اچھا۔ پتہ لگیا تاں اے بڑے سوہا سوہا ہے۔ چاچا، ہک بوتل نال تیرا کی بننا، دس تے سہی نا۔ کوئی دو ترے بندہ بوتلاں لواندا، کوئی جان بنے تیری۔ بن جائے دا یار، بڑا کو، توں اے دیہاڑے کڈھ کوئی پنج چھ۔ اچھا، کی ہووے دا پنجاں چھیاں دناں بعد؟ سدھا ہو کے آ جی، گھول نہیں، میرا بچہ گھول نہیں ہے۔ اے لو، چاچا تاں سدھا ہو گیا گھول میرے نال پنجاں چھیاں دناں بعد۔ او چاچا، میری جان اینی کونی، میں کمزورا جیہا بندہ تے توں کرما تخم ملنگے، بدام، اخروٹ، بوتلاں۔ یار، پیتے تخم ملنگے دا فائدہ کوئی نہیں ہویا۔ اچھا، کوئی فائدہ نہیں، بداماں دا کوئی فائدہ نہیں ہے؟ ٹھنڈے نے۔ اوہو، چاچے نوں ٹھنڈیاں کر چھڑیا۔ سنا، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ ابے دا سنا، کی حال ہے؟ ٹھیک ہی ہے۔ ہلا، ٹھیک ہی ہے۔ کتھے ہوندا جی؟ لدھے۔ اچھا، لدھے ہوندا۔ ہاں جی، تے ڈاکٹر صاحب آ رہے نے اور نکے نکے شور میلہ لایا نے۔ اے وی عمر اپنی لہر آلی عمر ہوندی ہے، ویکھو ہاں، اپنے شور میلے لگے نے۔ اگے ڈاکٹر صاحب آ رہے نے سیٹ ہو کے۔ ہاں جی، تے چاچو جان دا پتہ نہیں کی کجھ بنیا، بوتل کتھے کرے پہنچی۔ علی، سنا، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ چاچے دا دھیان بوتل ول ای ہے، بوتل ہی اونی ہے۔ چاچا، اے گھٹدی کونی پئی؟ تے چلدی وی ہے پئی کہ نہیں؟ چلدی ہے پئی۔ ہاں، چلدی تے ہے۔ تیز نہ کراں چاچا تھوڑی؟ او نہ، نہ، درد ہوندی اے، چکر آندے نے۔ درد ہوندی اے؟ چاچا، ایڈی سوئی لگی، اس ٹائم کونی درد ہوئی؟ نہیں، جتھے چھڈ کے گئے یار، اتھے دی اتھے رہن دے توں، ہو جائے دی۔ اچھا۔ ہن شاماں نوں نھیرا پینے، اوہناں آکھیا 1.5-2 گھنٹے مک جائے دی۔ اے لو جی، میں ہن مجھاں چو لاں، مجھاں وی کھڑیاں نے، پئیاں آہندیاں نے چو لے مینوں۔ چلو جی۔ چلو جی، علی صاحب، مجھ نوں دھار دیو ہاں اک۔ اے مجھ دھار منگدی ہے پئی سرکار۔ اچھا، کون سا دل ہے؟ چاچا ادھروں ہی پیا ویکھدا ہونا کہ ویسے چاچا جی تخم ملنگا وی پینا۔ چاچا، تخم ملنگا پینا ای دودھ وچ پا کے؟ اگے میں پیندا، مرنا ای تخم ملنگا۔ ہلا نہیں، اگے تے روز پیندے ہو۔ ٹھنڈا ہوندا تخم ملنگا۔ تے صحیح نہیں جی، اگے تے روز پیندے ہو، ٹھنڈے ہوندے ہو۔ مر گیا تخم ملنگا پی پی کے، یبھ گیا۔ او چاچا، گرمی اے، صحیح ہوندا ٹھنڈا تخم ملنگا۔ مینوں توں مارنا۔ چاچے دا دھیان بوتل وچ ہی۔ چاچا، سدھی تیرے وچ ہی پئی آندی، اگے پچھے کونی پئی جاندی، دھیان رکھ۔ دھیان میرا کی ہونا ہے؟ چاچا دھیان پیا رکھدا کہ بوتل اگے پچھے نہ پئی جاندی ہووے۔ چاچا، بولی نوں سوڑ پئی پیندی، تیرے ویکھ ویکھ سوڑا پیا ہوندا، پھیرے لائی آوندا، ہیں؟ ہاں۔ ہیں چاچا، بولی پیا آہندا ہونا، چاچا تخم ملنگے وی کھاندا، نال بوتلاں وی لواندا، دو دو کم کردا پیا چاچا۔ ہیں چاچا، اوہدے اگے توں دودھ وی نہیں پاندا شودے کے۔ تے پا لے دودھ، میں تینوں ٹھاکیا نہ پاس۔ کتھے چاچا، توں پی جانا تخم ملنگا وی سٹ کے۔ او میں کتھے پینا؟ ہاں جی، پھیرے پھیرا لائی آؤندا ویکھیں۔ لائی آؤندا پھیرے پھیرا، میں پوانا۔ ہاں جی، علی مجھ پیا چوندا، پتہ نہیں دھاراں لیندا پیا ہن، مجھ چوندا پیا۔ او نہیں دھاراں لیندا۔ اچھا۔ توں آئے، جے لے وی لے تے تاں کیہڑا فرق ہے؟ چاچو جان، جے تہاڈی اجازت ہووے تے اج دا دن ہے، بوڑیے کے دودھ پا لئیے کہ نہیں؟ نہ، توں مہربانی کر، او روز آکھدا مینوں دے۔ او چاچا، روز ہی پیا دیندا۔ چاچا، ہن تہانوں کے لوڑ ہے دودھ دی، ہیں؟ بوتل تسی لوا لئی ہے، 6 مہینے تہانوں کوئی لوڑ نہیں، نہ ہی دودھ دی، نہ ہی تخم ملنگے دی۔ ہاں، تخم ملنگا، میں کیہڑا پینا پیا تخم ملنگا؟ چاچا جی چھڈی نا بوتل لوا کے۔ میں لما پے رہیا جی، انہیں آکھیا میری نہیں گل ہے تے سنیندی ہے، میں لما ہی پینا۔ اے لو جی، پہلی مجھ علی چو لئی، کنا کو دودھ ہووے دا علی؟ دیکھو 2.5 سیر۔ اک منٹ، میں تول کے تہانوں دس رہیا۔ چھڈ ہاں اک واری۔ ہاں جی، سرکار گھٹو گھٹ 3 سیر دودھ ہے، صحیح ہے، ہے نا؟ او اینا کوئی 2.5-3 سیر۔ چاچا، پینا دودھ؟ نہیں، میں او چاچا، پا دینا گلاس وچ نا۔ نہیں۔ مذاق نہیں ہے۔ او توں رہن دے۔ ہیں؟ پا دینے۔ بھر کے تے سٹ۔ آہو، انج کر لینے چاچا۔ وچ سٹ۔ ہاں چاچا، مذاق نئیں، گلاس بھر کے اتوں ایہہ مورا کر وچ پاس نے، مکس ہو کے جائے دا، ہاں؟ ہاں، مکس ہو کے جائے دا۔ ہاں جی، کھولاں دوجا کٹا۔ کدھر چلنا، نس چلنا؟ کھوتی بنھ جانا۔ ہلا کھوتی ہو کہ گھوڑی، آ کے کھوتی وہاواں تہانوں علی دی میں۔ کہ میں رات دن صرف کھوتی مگر ہی ہوندا کرماں والا۔ کتھے بجھی آ؟ ایہہ گھوڑی علی دی۔ تے جیہڑی پتہ میں بنھن چلاں۔ چل ادھر آ جا، واحد بنھ لیندا۔ کدھر چلنا توں؟ اے لو جی، شاماں پے گئیاں نیں، نیرا شیرا فل پے گیا، مجھاں شجھاں چو لئیاں نیں تے چاچو دی بوتل جناب کتھے کرے پہنچی ہے؟ ہاں جی چاچا، بالکل تھوڑی کو رہ گئی ہے۔ ہاں۔ ہاں چاچا، سوں تے نہیں گیا؟ ہاں، نہیں میں سوندا یار، جاگنا پیا۔ جاگدے ہو پئے؟ ہاں۔ تے ایہہ جیہڑی رہ گئی عمران پیا تے مینوں دیساں، میں لوا لینا۔ ہاں چاچا، دے چھڑیں اس۔ عمران نوں یار۔ دے چھڑیں، لوانی ہے عمران؟ گلوکوز والی لوائی ہے جا؟ یار، طاقت واسطے دوائی ہے یار۔ تے کرماں والے، تسیں کوکا کولا والی لواؤندے۔ کوکا کولا والی۔ کیہڑا فائدہ ہے؟ انج ای گل، سپرائٹ دی لوا لیندے، کوکا کولا لوا لیندے۔ سپرائٹ والی لواؤندے۔ انج ای گل۔ تے گھٹ بھر لینا ہاں۔ چاچا، تھوڑی کو رہ گئی، نیرا فل پے گیا، میں جانا گلاس ہی پا کے دینا تے گھٹ بھر چلو گھر چلیے۔ مکن دیو کم، ہیں؟ آ نہ یار، رہن دے توں۔ ہاں ویسے۔ ہاں۔ ایہہ دیکھو، ایہہ جیویں جام شیریں دی ہے۔ جام شیریں گھوٹ کے پائی ہے۔ ایہ چ تے کرماں والیو مٹھا پانی بنیا کھلوتے، اک واری بندہ پی لوے، جسم وچ جاندا، ٹھنڈ پے جاندی ہے۔ کوئی نئیں، چاچے نوں آکھیا بدام شام کھا کے تخم ملنگے کھاندا پر چاچا۔ تے چاچا جنا چر بوتل نہ سال ہی لوائے، چاچے نوں سکون نہیں آؤندا۔ پورے سال وچ اک واری چاچے ضرور بوتل لوانی ہوندی آ۔ اج لگ گئی آ، چاچے نوں سکون آ گیا۔ ہے نا چاچا؟ میں جنا چر نہ لواں، مینوں سکون نہیں آؤندا۔ اچھا، تاں ہی سکون آیا اج۔ گلاں پئے بناؤندے نیں۔ ڈالا لوا چھڈنا پورا ہی۔ ہلا۔ انج تاں گل۔ آ عمران، سنا، ہویا ویہلا؟ شکر ہے مالک دا سر جی، ہن کم کار توں ویہلے ہو کے آ کے۔ اچھا، چواں مجھاں کنیاں ملدیاں نیں؟ ایہہ چھ ملدیاں نیں۔ ہیں؟ صبح دیاں، شامی دیاں پنج۔ صحیح، صبح چھ۔ صبح چھ۔ چھیاں دا کنا کو دودھ ہوندا ٹوٹل؟ ٹوٹل تقریباً کوئی دو ڈرمیاں بن جاندیاں نیں۔ صحیح، کلو کلو دیاں؟ 10 کلو والیاں۔ 10-10 کلو دی۔ کتے بھانڈا ہی اک چکیا ہوندا نیں کلو ڈیڑھ والی ڈرمی۔ آہو، اوہی گل۔ او پروٹوکول پائی آمنا۔ آہو، کجھ پانی شانی پا کے وچ۔ او توں پانی شانی صحیح، کہ پانی شانی پا کے اوہناں دا مطلب ہے چنگا ڈرم فل کر کے دینا۔ نہیں، نہیں، پانی اونج زیادہ تاں کوئی نہیں پا دیندا، بس تھوڑا بہتا جیہڑا رکھنا ہوندا اوہ رکھی دا، اوہدے باقی کوئی نہیں۔ صحیح ہو گیا۔ آپوں وی رکھنا آپنے واسطے کہ نہیں؟ کنا دیندے نیں؟ آپنے واسطے ماشاءاللہ صبح دا وی کلو رکھی دا۔ ہاں، ہاں۔ تے شام دا وی۔ صحیح۔ خود پا کے دیندے نیں۔ اچھا۔ اوہ خالص ہوندا نا، رج نیں۔ واٹر پروف پا کے دیندے نیں نا۔ آہ، واٹر پروف۔ واٹر پروف ہی۔ تے ماہیا شاہیا کوئی ہو جے ہاں شاماں ویلے۔ جی۔ ماہیا شاہیا کوئی شعر ٹپا ہو جے کہ۔ ماہیا آکھیے۔ ہاں جی، رونق شونق لاؤ کہ شاماں دا ٹائم ہے۔ رونق لاؤ کے۔ ہاں جی، ادھر باؤ صاحب وی بیٹھے نیں سیٹ ہو کے۔ چل جنا چر بوتل نہیں مکدی، 10 منٹ رہ۔ اچھا، 10 منٹ کی ہو جاندا چاچا، مکن والی ہے بالکل۔ چاچا فیر چاچے دی سپیڈ میں نا تھوڑی تیز کر لیندا۔ چاچا، کوئی شے نہیں دسدی پئی ایہدے چ۔ ہیں، کی ہووے دا؟ منہ نہ سوجے۔ ارے چاچا موٹا ہی ہووے دا، منہ سجیا دی ٹینشن نہیں۔ چلو جناب۔ اللہ حسن دتے تے نہ فخر نہ کر، نئیں فخر خدا کوں بھاندے۔ اچھا۔ بھانویں شمس فلک دی سیر کرے، ہر حالت شام کوں لہندے۔ واہ۔ دن ہوندن چار بہاراں دے، ہر پترا شاخ توں ڈھاندے، متاں اجڑ مظلوم جہان ونجے۔ ہائے۔ کندھی اک دریا نہیں واہندے نا۔ انج ای گل، کوئی شک نہیں۔ عدالت عشق کی ہوگی، مقدمہ محبت کا ہوگا۔ ہائے۔ عدالت عشق کی ہوگی، مقدمہ محبت کا ہوگا، گواہی میرا دل دے گا، ہائے۔ لیکن دشمن تیرا میرا پیار ہوگا۔ ہائے سوہنیا۔ کرماں، پنجویں چھیویں وار ایہہ سناؤنا پیا شعر توں مینوں۔ کیہ توں تماشا بنایا روز کرماں والا، ایہہ کی آ کرماں، شعر سنا کے لو جی واہ واہ کرا گھٹ اٹھ جاندا ہے۔ توں چنگا مننا یار، دا لائی سانوں۔ تسی سندے رہو۔ سندے رہو، اک ہی یار روز روز سنن دے۔ ہور سنا ہو گئی۔ اساں کملے تے نادان ہاسے، اساں بھج کے پیار چا پایا۔ اچھا۔ ساکوں روندا ݙیکھ او کھل پوندے، جیندے نانویں کر دل لایا۔ ساکوں بزمی خون دیاں الٹیاں ہن، او اڄ تئیں پچھݨ نئیں آیا۔ اچھا۔ کوئی وکدا لے تالا، جیویں میں اجڑیا ہاں، ایویں اجڑے نہ کوئی شالا۔ ہاں۔ دستک دروازے پر، تم سے تو غیر اچھے، آ پہنچے جنازے پر۔ ہائے، صحیح ہو گیا۔ تیرے شہر دی ہک مسجد وچ کل میݙی موت دا ہک اعلان ہوسی۔ ہاں۔ کوئی اکھیاں روسن بارش وانگوں، کہیں دا وسدا گھر ویران ہوسی۔ ہائے۔ میکوں علم ہے، میکوں علم ہے، میݙا دشمن وی سݨ کے ٻہوں پریشان ہوسی۔ ہر اے جہان تے چھوڑ کے انج ٹرساں، ہر لب تے خان دا ناں ہوسی۔ واہ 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 واہ، مزہ کرا گیا۔ ہائے۔ ہاں چاچا، مزہ آیا کہ ایویں ڈڑے؟ ہائے ہائے۔ مزہ آیا، میں تاں کہنا کہ بڑا۔ اچھا، کی آکھیا نے؟ دسو ہاں اک واری۔ اوہ پھر مینوں کیا پتا؟ ٹھیک، نہیں نہیں، اوہدی کرو، تشریح کرو نا اک واری۔ ہاں چاچا جی، شعر دی کوئی تشریح کرو۔ شعر دی میں کہی تشریح کراں؟ اچھا، کی پیا آہدے شاعر ایہدے؟ اوہ شعر ہی آکھیا سو۔ کی آکھیا سو؟ مینوں کے پتا کی آکھیا سو، میرے کو بولو۔ کوئی پتر شتوتاں دے۔ اچھا۔ کوئی پتر شتوتاں دے۔ اگر اللہ پاک سانوں ڈاکٹر بناوے آ، ہتھ ویکھواں بہہ کے چاچے بشر دے۔ کیوں چاچا؟ ہاں۔ ٹھیک لگیا نا؟ خوش ہوئی جاندا۔ چاچے دی جناب بوتل بالکل تھوڑی کو رہ گئی ہے۔ ہن چاچے دی بوتل مکنی ہے، پھر اسی گھر جانا، جا کے نہانا دھونا، کی حالت بنی ہے۔ ہاں؟ نے آکھیا اکھاں دی رکھوالی رکھ۔ اچھا۔ عینک بھاویں کالی رکھ۔ سجن بندے ہک دا بن، دشمن رکھدے دو دو تن تن 40 رکھ۔ انج ای گل۔ انج ای گل ہے نا؟ انج ای گل۔ ہاں کہ بلوچ دی یاری تے سمجھو شیر دی سواری۔ ہائے۔ ہاں۔ ہائے بلوچا، اٹھنا۔ نے آکھیا ساکوں روک نہ پیار دے رستیاں توں، مت اے سمجھیں اساں ݙر ویسوں۔ اچھا۔ اساں فقط دیدار دے عاشق ہیں، لگے توڑ جناب دے گھر ویسوں۔ ہاں۔ بھاویں سر دی بازی لاوݨی ہے تاں لا ݙیسوں، یا شاکر ݙو چوں ہک تھیسی، یا جی پوسوں یا ول مر ویسوں۔ اٹھنا۔ ہاں بلوچ۔ ایہہ تے چھایا پیا۔ دھوکا وی لبھا ہی کہ کونی؟ دھوکے آندے نے۔ دھوکا ہویا تیرا پیار، کنی واری دھوکا دتا نے؟ اوہ دھوکا انج آیا، میں تہانوں ہک شعر سناواں نا۔ اچھا۔ تے سنیو، گل تے دھیان رکھیو۔ صحیح۔ سارے آکھدے نے کہ سسی تھلاں وچ رلدی آئی ہوسی، رب جانے کہیں اجڑیاں دی قبر بنائی ہوسی۔ یعنی کہ ایہہ محبت جیہڑی ہے نا، بندے آکھدے نے میں جی پیار کیتا، اوہ آکھدے میں کیتا ہے، لیکن سارے ماں پاڑ دے، کے کردے نے، جا کے اتھے اوہ دوسرا سیٹ اپ کر لیندے ہیں۔ لیکن جیہڑی محبت دی داستان ہے، لیکن اک دل وچ حسرت ہوندی ہے نا، اک دوسرے نوں جس ٹائم انسان ویکھدا ہے نا، اتھے انہوں کوئی شیطان میطان نہیں آوندا محبت دے وچ۔ جدوں اک واری سچی محبت ہو جاندی ہے انسان نال، ان بندے نوں یعنی کہ دنیاداری دا کوئی چیز دا پتا ہی نہیں لگدا کہ میں کیہڑے راہ ٹر پیا۔ محبت دے اندر انسان یا ول پاگل ہی ہو جاندا ہے، اور کوئی بچدا ہی کوئی نہیں اوہدے کول۔ میری من کے عشق دے گیڑ چ آویں نا، پھلاں ورگی جندڑی یار رلاویں نا۔ موت کنوں اے پہلے موت ݙکھا ݙیندے۔ چاچا بشر، ایویں عشق دے پچھوں نہ رل، عشق پنا ݙیندے، عشق پنا ݙیندے۔ ہݨ ایویں نہ رسیا کر، اساں دل کوں لاوݨ چھوڑ ݙتے۔ او تیݙی مست نشیلی محفل وچ اساں روز دا ٻاہوݨ چھوڑ ݙتے۔ کانے سارے کر چاچا بشر، ہݨ طاقت دیاں بوتلاں لوا تے ہݨ ستا پیئیں چارپائیاں تے۔ ہک گرمی، دوجا اتوں دھپ دا سیک وی زیادہ جو ہے۔ بھلا ہن کیا کروں، بیماری امدی جو ہے، بوتلاں لواون دی مجبوری ہے۔ چاچا جی، سنیے اوہ اپنے شعر۔ مجبوری ہے۔ اچھا۔ ہاں۔ اے لو جی، اسی شعر پئے سندے تے چاچو جان دی بوتل مک گئی ہے۔ ہاں میں چاچا، لاہ سٹاں کہ انج ای رہوے رات؟ اللہ سا یار، انج ای۔ اچھا، میں رات متے انج ای رہنی چاہیے۔ نہیں۔ اچھا، یہ سر آتے۔ او چاچا مک گئی، ہن کیہڑا اثر کرنی ہے ایہدے چوں؟ ہاں۔ بند کرو۔ چلو، چاچے دی بوتل مک گئی، چاچا کہندا ایہہ مکن دے، ایہہ نہیں مکی ہے، کہ سارا اثر ایتھے ہی ہے۔ ہاں۔ اگے ماسٹر جی، لالا مذاق کر کر گئے نے، میں کہا تہانوں میں بڑا دساں ماسٹر جی، تسی آکھدے ہو میں چکر آندے۔ تسی آکھدے ہو چاچا آرام نال، بولیں نہ، سوئی ہے، باہر نکلن لگی آ۔ تے سر نہ کی دسیا نہیں سو ہے۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اللہ۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ ہاں، مار لے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ او مارے گا کاڑے بغیر تاں۔ ایسے روں لے آ، روں لے آ۔ چاچے ہن صبح دا کے رون ہی لانی ہتھ توں۔ ریڈی؟ شاباش۔ ہن گیم پینی آ چاچا، تیار رہویں۔ ہاں۔ مسئلہ کونی۔ ٹوٹی وچ ہی رہن دے۔ ٹوٹی کیوں وچ رہن دے؟ پھر کدے لوڑ پے سکدی ہے کہ۔ اچھا۔ پانی کری مار۔ نہیں، چھڈ دے۔ چاچا، ہن 2 دیہاڑے نا توں کم نہیں کرنا۔ 2 دن منجی توں نہیں اٹھنا، صحیح ہے؟ چلو جی، صحیح ہے، 2 دن نہیں اٹھنا۔ آرام کرنا، بالکل ہی۔ ہاں۔ دھپ تے چھاویں ایتھے ہی رہنا۔ ہن سانبھ کے رکھنا کہ سٹ چھڈنا؟ او سڑ سڑ کے سانبھ کے رکھنی آ۔ سانبھ کے رکھنا۔ او ایہدے چ ہی پانی گھول کے پھر رکھ لئیں۔ لالے نے مذاق کردے رہے، میں کہا تہانوں میں بڑے دساں۔ اچھا، کی کردے رہے مذاق؟ چکر آندے نے۔ کہندے۔ اچھا، تاں کیہڑے لالے دی مذاق کردے رہے؟ ایہہ لالے دی۔ اچھا۔ ہاں۔ مذاق کردے رہے، میں کہا میں تہانوں بڑے دساں۔ اچھا، سارے سوتر کر لینے، بوتل اسی لوا لئی اے نا۔ ہے نا چاچا، ہن ڈولا بنا ہے کہ بندا ہے کہ نہیں؟ چلو جی، چاچو جان دی بوتل مک گئی، اسی ہن گھر چلے آں، جا کے نہانے دھونے آں تے اج دی ویڈیو ایتھے ختم کرنی۔ انشاءاللہ صبح ملاں گے نویں ویڈیو وچ۔ اپنا خیال رکھیو، دعائیں یاد رکھیو۔